Tallimanngornermi januaarip ulluisa 21-ni ukioq 2000 Sisimiut TV-atigut aallakaatitsinissatsinni tamassi isiginnaarluarisi. God aften, velkommen til vores udsendelse i dag, fredag den 21. januar år 2000 eller 2000. Vores indslag her i aften foregår kun på grønlandsk, og det er vedrørende vores udpegede landshold fra Sisimiut, fra S68, og deres træner, som vi har lavet indslag med. Unnuk manna timersornermik sammisaqalaassaagut, tassalu landsholdertassatta ilaat, maani Sisimiuninngaanneersut, S68-iminngaanneersut, Karl Davidsen, Niels Poulsenilu sammissagatsigit ajoraluartumillu pingajuat, ulloq taanna immiussinitsinni tassa Hans Alaufesenip sulineq peqqutigalugu sungiusaqataasinnaanngimmat ilanngussimasinnaanngilarput. Taakkulu sungiusaasuat Hans Johansen aallakaatitami uani sammissavagut. Tassa tusagassiuutitigut nalunaarutigineqarpoq januaarip ulluisa 16-ni. Nuna tamakkerlugu håndboldertartut kattuffianinngaanniit ukioq manna landstrænerip Bo Rørup landsholdissat toqqartorsimagai. Ilaatigut K33-minngaanneersut sisamat, Nuumminngaanneersut marluk, S68-iminngaanneersut pingasut, Nagdlunguaminngaanneersut marluk, Qallunaat Nunaanniit GOG-minngaanniit ataaseq, Bjerringbro KFU-minngaanniit ataaseq, HF Odense-minngaanniit ataaseq, Hercules Skien Norgeminngaanniit ataaseq, SV Braun Østrig-minngaanniit ataaseq, kiisalu DHG Odense-minngaanniit ataaseq. Taakkua Qallunaat Nunaanninngaanneersut, nunani allaninngaanneersullu taagorniartut tamarmik kalaaliupput, Kalaallit Nunaanninngaanneersullugillu. Tassalu landsholditut toqqarneqarlutik. Uani aallakaatitsinitsinni landsholditut toqqarneqartut kiisalu aamma ataaseq toqqarneqaqqittoq, tassalu Karl Davidsen oqaloqatigissavagut toqqarneqarnerannut, taavalu aamma sungiusariarnissaannut piareersarsimanerat tunngavigalugu kiisalu sungiusaasuat Hans Johansen. Siullermik Karl Davidsen, Karl Dak, aperaara toqqarneqaqqinnermini maannakkut qanoq piareersimatiginersoq akivorlu. Uninnikuugaluarama Copa Amerikamiuna taavalu Helsingørimi maanga angerlaratta PSK-p landstræneriugallarmat oqarfiginikuuakka uninniarlunga. Taava landstræneri nutaaq ikkunnikuuvoq, Bo Rørup. Siorna GOG landsholdillu maaniimmata aperisimavaanga landsholdinik uteqqikkusunnginnersunga. Akisimavara taavalu massakkut taateqqillunga. Tassa katersuuteqqilerput 99 tamaat, siorna eqqaassanngikkaanni katersuunikuunngillat, aatsaat iluamik VM-ip anguniunnissamut, pilersaarutinut katersuuteqqilerpugut. Uninnikuugaluaruit, tassa imaappoq ingerlaqqipputit ilinnullu piumasaqaat annertungaatsiartussanngortussallu? Tassa piumasaqaat annertungaatsianngorput, aamma målmandi marluinnaajuaannaraluaratta massakkut pingasunngorpugut. Taava suli sakkortusissaaq ilimagaara. Taanna pingasuunissarput, unammillernerulissaagut immitsinnut. Taavalu piumasaqaat suut annertuassut, isersuutigalugu sunngiffimmik sungiusarneq assigisaallu pinerujussuussagut. Unikkaluarnerminngaanniit aallarteqqinnermut tamaviaarnalaanngila? Tamaviaarnarpoq ilaanni, eqqissiivigaluarama taanna nassuerutigisinnaavara. Taava aallarteqqippunga taamaasillunga. Uterfigeqqilaassavatsigit, Niels Poulsen, illit aatsaat landsholdinut toqqagannguatsiarputit, qanoq misigisimanarpa? Tassa pissanganarpoq aatsaat misilerlugu. Soorunami piareersimaffigaat? Suu. Siusinnerusukkut takorloorsimaviuk landsholdinut ilaasinnaanissaa? Tassa aamma aasaq ukioq kingulleq misilikkakku tassa toqqagallatigisarami. Ilaagama nuannersorujussuuvoq. Sukkataarnartorujussuuvoq. Uani pilersaarutigineqarpoq, qaammatip soorlu januaarip uuma naaneraniuaqqooqqaat imaluunniit, ja. Januaarip naanerani Fredericia sungiusaqatigiinnissaq. Tamanna peqataaffiginissaanut piareersimavit? Suu, pissangavunga assut. Suliffinni imaluunniit allanut ingerlatanut ajoqutaassanngilara? Tassa sanaartornermi nunarsuarmi massakkut tassa akuerisaanikuuvunga tassa. Taassuma saniatigut aamma ingerlaqqikkussi Panamerikansk Mesterskabimi Brasiliamiittumut maajip naanerani peqataassaasi, soorunami taassuma pissanganalaanngitsoornavianngilaq. Suu, tassa kisianni aamma atuarnera imaattorakku. Atuarama massakkut aatsaat aappaagu naammassiussaagut. Kisianni tassa oqaloqatigeqqaartussaassagakku tassunga ilaassavunga. Taava piffissaq annertungaatsiaq atorneqassappat, atuarnerni aamma sunniuteqanngitsoornavianngilaq. Suu, tassa atuarfimmi imaattoratta tassa ukiumut ataatsimut kinguartissinnaammata atuarnera. Tassa ajornavianngilaq. Maannakkut sungiusarnersi allannguuteqarpa taama toqqagaanissi kingorna? Tassa naa taamaaginnarpoq. Ali sukataarnerulinngilasi aa? Tassa sukataarnerulerpugut tassami. Arsaqatissi qanoq tiguaat, malunnarpa ilinnut? Tassa eqqaasaqattaalaartorujussuuaat qaqugu aallassanersugut. Taava Karl uterfigeqqilaarlugu. Illit misigisaqarfigereernikuuat taama landsholdimi peqataaneq. Piffissami annertungaatsiartumi tigusarpoq suliffimmillu aamma tigusarluni. Tamanna tamatumunnga piareersimaffigaajuk? Tamatumunnga piareersimaffigaara aamma suliffiup oqaloqatigereerpaa ningiorput Tullunnguarfiup Atuarfiani aamma ilisimalerpaa angalanissat soorlu massakkut Fredericiamut. Taava februaarip naalernerani Savalimmiunut, taava maajimi Brasiliamut, soorlu tamakkununnga taateqqissagaluaruma imaattoreerpakka taama una qaammat naalerpat Fredericiamukartussaavoq taava, januar, februaarip aallartilaarnerani Maniitsumut. Anguniukkiartussaavugut S-68 sinnerlugu, angutit inersimasut maani anguniunnissaannut. Tassani anguniuttussaavugut Maniitsormiut Nuummiullu. Kisianni ukua landsholdit eqqarsaatigalugit angalanissaq suliffik suleqataasariaqarami ilaa tapersersuilluni. Ilaa sooq Kalaallit Nunaat sinnerlugu angalasuugatta tassani pingaaruteqartorujussuuvoq suliffik paasinnillunilu akuersaarnissaa una aporfigiinnartarparput aningaasat. Akissarsiaqaatiginagu angalasarpugut. Nammineq akilertarparput kisianni soorunami makkua timmisartunut billetsit hotelimi ineqarneq, hotelimi nerisaqarneq, Kalaallit Nunaanni Assammik Arsartut Kattuffiat akilertarpaat. Taamaallaat una tabt arbejdsfortjeneste taanna taamaallaat uagut nammineq akilertarparput, feriatut atorniunngikkutsigu håndbolderiarnerput. Ilai atuartuupput soorlu Nielsi landsholdeqatigiit Sisimiuninngaanniit atuartuuvoq, tamatumunnga qanoq misilittagaqarfigaajuk atuartuunerup nalaani landsholdimi peqataaneq? Tassa ataasiarlunga misilippara imatut nammineq uanga inuttut sponsorissarsiorlunga. Uani angalanermi aningaasat ajunaarutissakka sponsorimik qinerlerlunga aningaasat taakku isertinniarsaralugit. Tassani Nielsi aamma taamaasiorsinnaavoq kisianni apeqqutaavoq atuarfimmi aamma kinguaattoornissaa. Soorlu Nielsi oqarneratut ukiumut ataatsimut kinguartinneqarsinnaavoq kisianni Nielsi apeqqutaavoq ukiumut ataatsimut utaqqissanersoq naammassinissaminut, aporfeqalaartuaannarpoq kisianni Kalaallit Nunaanni Assammik Arsartut Kattuffiat sunut tamanut aamma nalunngilara, siunnersortitut allatulluunniit. Tamakku immaqa oqaloqatigiunigit pitsaanerup naluara kisianni qanoq imaattorsinnaanersoq. Nukataatungaatigut Nielsi, soorlu Karl taava oqaatigaa ilisimasaqarfigalugu taamatut atuarunnaartariaqarneq imaluunniit sponsorissarsiorneq. Landsholdi soorunami timersorneq nuannarisat una malittaaniarukku illit naalagaassaatit kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu atuarnerit unitsittariaqarsinnaanera, itinerusumik eqqarsaatigereerpiuk? Tassa timersorneq pingaartinnerugakku tassa atuarneq kingulliutillugu. Tassa taakkununnga ilaassavunga soorunami oqaloqatigeqqaarlugu imaattussaagakku ittorput suliffitsinni. Soorlu Karl taava oqaatigisaa tabt arbejdsfortjeneste qallunaatut taamani taaneqartartoq tassa aningaasanik annaasaqartarneq uuma soqutigisaq ingerlanneqarneq aamma. Soorunami aamma taanna ilinnut eqqarsaatissilaanngitsoornavianngilaq. Tassa oqaloqatigiissinnaavugut tamakkuninnga. Karl Davidsen, Niels Poulsen kiisalu Hans Olavsen, soorlu oqaatigeriikkattut uani Hans Olavsen taaneqartoq ajoraluartumik ulloq taanna immiussinitsinni suliffini pissutigalugu sungiusaqataanngimmat apersorsinnaasimanngilarput, neriuutigaagulli uuma qaammatip naanerani tassa Fredericiamut sungiusarnissaminnit angusaqarluarumaartut. Kiisalu Brasiliamut Pan American Mesterskabimut qaammat maajip ingerlanerani, imaluunniit naalernerani unammersuariarnissaminnit angusaqarluarumaartut. Sungiusaasuat Hans Johansen tamatumunakkut sammissavarput, siullermillu aperaarput ilumut toqqagaasut toqqagaalluarsimanersut akivorlu. Suu, assorsuaq. Aamma taakku massakkut sungiusartupilussuugamik, aammalu sukataartorujussuullutik. Pingajuat unnummut takkutinngikkaluarpoq, tassa suliffeqarami nikerartunik taanna. Tassa suligaangami aggerneq ajorami. Assorsuaq isumaqatiginarpoq. Aamma landsholdertagut nutaartaqqalertariaqarami inuusuttunik nukissanik nutaanik. Uani ilisarnartoqarpoq, tassami ilisarnaraluarpoq tamarmik, kisianni siornatigut landsholdini peqataasoqartarnikuuvoq, Karl Davidsen eqqarsaatigigaanni. Ingerlaqqinnissaanut ajukkunnanngilluinnarpoq. Ilaana tassa. Taava isumaqarpunga tigussagaa tassami ukiormanna aatsaat taama sungiusartigipput målmandigut aammalu arsartut. Neriunaqaaq, aamma neriuppunga tiguneqarumaarpoq. Maannakkumut sungiusarnerit qanoq annertutigisumik ingerlanneqartarput? Tassa sapaatip akunnera marloriarluta sungiusartarpugut. Marlunngornikkut tallimanngornikkullu. 3 timer missaani katillugu. Tassami taakkua landsholdit tiguneqartut aamma aalajalli sungiusaqataasarput. Ilaana tassa aggertuaannarput. Aammalu saniatigut eqqaalassuara kanani nukkissartarput taakku aallartussat immikkut. Immikkut taakkua kisimik pineqarpat? Eqqaanaami tassa tamarmik assigiimmik sungiusarput taakku, ekstratræningeqarput kisianni taakku massakkut aallartussat saniatigut. Takanani namminneq ingerlappaat taanna ekstratræning. Taakkua landsholdinut immikkut tigusaammata imaluunniit toqqarneqarnerata kingorna arsaqataanermi iluanni allannguteqarnerani malunnaateqarpat? Tassami suu uku nutaajugami uatsinni inuit taakku marluk klubbip illuatungaaninngaanniit nuukkamik aamma malunnarpoq inuusuttaqatimiinniileriaramik ukulu inuusuttorsuit aatsaat piukkunnarsiartortut ilagileramik arsarneq taakkununnga malunnarpoq sukkatsittoq. Aamma massakkut taanna Karl-tak sungiusaqatigisarakku. Aamma taanna Danmarkimiinnerminngaanniit sungiusartagai. Tassami qanoq oqartarpat. Misilittagai atorluaratsigu aamma assut. Assorsuaq. Ukiormanna pissangavugut. Aamma anguniukkiartussaagatta februarimi. Neriuppunga taakku landsholditigut tamaasa nassassallugit. Suliffeqarfimminngaanniit imaluunniit ilai atuaramik aamma apeqqutaasarami taanna STR-tut ila qanoq sivisutigisumik peqannginnissaat. Aammalu landsholdinik tiguteriaramik taava saniatigut aamma februarimi anguniukkiartortussaallugit Maniitsumut. Pissanganaraluarpoq kisianni allagaqarniarpugut taakkununnga atuarfinni. Neriuppunga taakku paasilluassagaat illoqarfitsinnut aamma iluaqutaasarmat taamatut timersornikkut ingerlalluarnermut takutilluarnermut aamma ukiormanna iami paanertussaagami taanna apeqqutaasorujussuugami illoqarfitsinninngaanniit holdi marluk ilaasittariaqaratsigit. Ukununngami arsaqataannut landsholdinut toqqagaanerat malunniuteqarpa? Assut, assorsuaq, soorlu ilai oqaluttoq qaa, uagut aamma aappaagu tassami uku inuusuttuinnangajassuugami aatsaat seniorimi ikaarsaartussaagami aappaagumut ilai. Tassami massakkut ikaarsaariaraluarput uninngiinnangajassuugamik taamaattumik malunnarpoq ilai soorlu oqaluttoq qaa, uagullu aappaagu tassa assorsuaq. Aamma taakku landsholdertaqaramik ynglingit amerleriaanik pingasuunngikkunik sisamaapput. Kisianni taanna unitsiinnarnikuugaat siorna Danmarkimukartussaagaluarmat. Illit sungiusaasutut ukua sivisungaatsiartumik ilai immaqa ilisimavatit håndboldertarnerup tungaatigut. Qanoq nikeriartussaapput tassa generationi nikittussaasut oqaatigineqarsinnaavoq, ilimanartoqarpa landsholdinut Sisimiormiunit uku avataatigut siunissami takkuttoqarumaarnissaa? Ilaana suu, isumaqarpunga taamaattoqassaaq aamma klubbip illuatungaaniipput aamma pikkorissorsuit. Isumaqarpunga maani kiimeqalappa landsholdi isiginnaartussaavoq taanna landstrænerinut taava. Taava Malu tassami taassuma aalajangissavat kikkut tigussanerlugu, Sisimiormiut kisianni håndboldillaqqissorsuupput tamarmik. Pikkorissorpaqarput aamma illuatungaaniittuni klubbimi. Tassa takussavai taassuma aalajangerumaarpai. Ajukkunnanngeqaat Sisimiormiut. Piffissap ingerlanerani maannakkut timersornermik sammisaqalaartarluta aallartereeratta neriorsuutigisinnaavarput ukiup 2000 ingerlanerani Sisimiut TV-atigut timersornermit ingerlataqartut annertunerusumik sammisarumaarlutigit 1900-kkunni maqaasineqartarmat Sisimiut TV-atigut timersornermit ingerlataqartunit malinnaasarnissarput. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinni tamaanga killinissavat. Ullumikkut qujassuugut sapaatip akunnera naanersiorluarniarisiuk, aqagulu bingortitsinermi peqataalluarisi.